Hama, oh Hama. Bau ncau sato'i ke kaimu baca jap esere ni. Bantu foto jap nahu ari, nahu ne'e nika samporo wali ke. Ti wa'u adeku mada e, wunga mbalo iuku ke. Andok nahu ma kau mpoa ma karamba mene, nahu di ma colamu. Eh, Jainudi, nahu ke wunga da wa'u adeku, mbalo iu rauku. Ma wa'u tanggung jawab, made si nahu di hidi ro? Ma ngawa? Iyo, iyo, nahu di ma lao ou dou ma kalai di ma foto ndede si, tis ca'u nggomi. Eh, Jainudi, mai, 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 mai. Sabune disam cola kai foto si nahu? 500 lima kali foto ni. Tamba wali ja sato'i ni. Heh, taho ra sandede re. Tamba rongko dua ponte labo kahawa sagela ni. Taho ra sandede re, tis ca'u dengga. Eh, de si ita ke. Nuntu si sandede re, wa'ura nggali weha au kai ba nahu nggomi re, pala tiwara ma kalai ma paja ede weha au kai re. Nuntu si, pai paja ma kalai, tapa ma kalai. Iyo ra, nahu ma ngena di hidi. Ta be si ita ke baba? Sayang, ti ca'um nika labo nahu? Ira e, ngau ja salingku e, la tota kela ba dou e. Tolu dou Action kacaru, action kacaru. Jainudi, tiwara masalah ana, satu kali dayung dua tiga pulau terlewati. Nggomi ake pala ma ndada Hama e. Eh, ain lao rai Hama. Hama, mai, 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 mai. Be ufa foto? Ake. Au si ke? Tiwara piti mbei dou lao foto dae, ede mpa mbeina. Bau ndede kaina? Ti badeku. Hengga coba si, au si isina re. Wangga capi labo biskui pa ma wara dae. Cou si ma ufa kai wangga capi fotografer? Bune re. Da mbei kaina wangga capi labo ti ndadi nika na dou. Eh, ina balom lao kamaki weki.